Yini-asn Yasuɛ: Lḥaqq ayad, lḥaqq a rad-awn-inix, yan ifln imi n-tzribt iɣli s-wulli zɣ-mani yaḍni, imikr a-iga, iga amxxar. Imma walli ikcmn zɣ-imi n-tzribt iga amksa n-wulli. Nttan a-mi irẓm ubwwab, d-wawal-ns a-s-a-sflidnt wulli. Ar-n-yaqra s-tili ganin tins, kraygat yat s-ism-ns, ar-tnt-d-issufuɣ s-brra. Iɣ-tnt-d-issufɣ ra-iftu izwur-asnt. Ḍfurn-t wulli-ns acku ukznt awal-ns. Rad rwlnt zɣ-yan igan aɣrib, ur rad t-ḍfurnt acku ur rad issannt awal n-iɣribn. Yasuɛ yut-asn lmɛna-yad, imma ntni ur ssinn ma irad asn-srs-iml. Izayd Yasuɛ yini-asn: Lḥaqq ayd-awn-ttinix, nkkin a-igan imi lli zɣ-a-kccmnt wulli. Kullu willi d-uckanin ɣayd izrin, imakarn d-imxxarn ad-gan, ur srsn-sfldnt wulli. Imma nkki gix imi, yan zɣ-gigi ikcmn ra-injm. Ar ittffuɣ ar ikccm ar ittafa ma-ɣ a-iffrd. Ɣakud nna d-yucka umxxar, ur a-ittiri abla a-yakr inɣ ihlk. Imma nkki uckix-d ad-awn-tili tudrt, tili-awn tudrt ikmmln. Nkkin a-igan amksa ifulkin. Amksa ifulkin a-ittmmtatn f-wulli. Han imkiri ur igi zund amksa, acku urd tins ad-gant wulli. Iɣ-n-iẓra uccn ifta-d, ra-ifl ulli irwl, yamẓ-tnt wuccn iftts-tnt. Ra-irwl acku imkiri ka a-iga, ur as-illi yat ɣ-wulli. Imma nkki gix amksa ifulkin, ssnx tinu, ula tinu ssnt-iyi. Ɣmklli iyi-issn Rbbi Baba, issanx-t nkki. Rad fkx ixf-inu i-lmut f-ssibt n-wulli. Dari wulli yaḍni, ur a-d-ttmununt ɣ-zzribt-ad. Iqqan-iyi-d ad-tnt-d-smunx ula ntnti. Rad sfldnt s-wawal-inu, tili yat-tuwrut yili yan umksa. Ha-yyi ɛzzax dar Baba, acku rad fkx ixf-inu i-lmut bac a-d-nkrx s-tudrt n-ljdid. Ur illi ma rad iyi-ikkssn tudrt-inu, walaynni ra-stt-fkx nkki. Ẓḍarx a-stt-fkx, iẓḍarx a-stt-amẓx dax. Ɣmkad a-s-iyi-yuṣṣa Baba. Ar sflidnt wulli-inu s-wawal-inu, ssnx-tnt ar iyi-ttḍfurnt. Ar asnt-akkax tudrt idumn, ur ra-sar-tthlknt. Ur rad iyi-tnt-ikkss yan zɣ-ufus-inu. Baba lli iyi-tnt-ifkan yugr kullu ma illan, ur iẓḍar yan ad-tnt-ikkss zɣ-ufus n-Baba. Nkki d-Baba yan a-nga.